ဗွေႏကွန်နင်ꩻ ဖူးဝေးမွိုးဖါသီးဖိုင်ႏ ကားကအဝ်ႏ မဂ်လာႏဒျာႏသွူသြ။ ဟန်ႏသနီꩻ နီသွဉ်းသီး ပေါ့ဒ်ကတ်စ် အခြပ်ရဲဉ်ႏကို ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီးအတာႏ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻယို အွောန်ႏထျꩻတွော့ꩻ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီး ကကျူံႏတလူႏလွေꩻဗာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အမော့အကျူံႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖိုင်ႏယို အီႏဖန်းဖြယ်ဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူ။ အခြပ်ရဲဉ်ႏကိုနဝ်ꩻ တဖော့ꩻနယ်တဝ်းအမင်း တဖော့ꩻနယ်တဝ်းရပ်ꩻရာႏဒေႏသ သေခေါင်းသေဖြာနဝ်ꩻမꩻ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ အွဉ်ႏသားချက်ချက် နာႏခံႏနွောင်ႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူသြ။ ဟန်ႏသနီꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကို အထွာအကုဲင်ႏ အခြေအနေ အဝ်ႏနယ်မွဲ ခမ်းသားသီးဖိုင်ႏ ဖေႏကသေထွာ ဝေင်ꩻနယ်ႏအလပ် နီသွဉ်း ခွန်ကျော်ခမ်းတွမ် ခွေသွဉ်းမူႏ နင်ႏခမ်းရွဉ်ႏ အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူသြ။ နီသွဉ်းသီး ကအီႏဒင်ႏနယ်ဒါႏ အကျိုင်းခရာနဝ်ꩻ ကခမ်းစာႏဗာႏသား ခမ်းသားလိုꩻထူအမင်းဒျာႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖိုင်ႏတဲ့ အမင်းဒျာႏ ယွတ်ꩻသေႏစဲင်စဲင်လဲန်းသွူမꩻ ဒင်ႏနယ်ဖေႏယင်း ပရိသတ်သီးနယ်နဝ်ꩻဒျာႏသွူသြ။ အရီးသွတ်ꩻအနေ နီသွဉ်းသီး မဉ်ႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏငါႏ ဟိုပုံဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအခရာနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ် ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏအိုပ်ချုတ်ခွင်ꩻလဒေႏသ ဟိုပုံဝေင်ꩻနယ်ႏကိုယို တလဲင်ႏ ဖူးဝေးမွိုးဖါအမျာသီးတာႏ နီသွဉ်းသီး မဉ်ႏဒေါ့ꩻခြဲနယ်ဖေႏယင်း ခမ်းဗာႏဝင်ꩻသိမ်းထူႏဟမ်ယာ ညောင်ဘက်ဒိုင်ꩻသား အခရာနဝ်ꩻသွူ။ အခရာယိုနဝ်ꩻ တချင်ချင် ခြဲနယ်ဖေႏပါ ကွဲးတွော့ꩻ အထွာသွပ်အဝ်ႏတဲ့င်ꩻ ခြဲနယ်သွပ်ထဲင်ဗာႏနယ်နဝ်ꩻသွူ။ တပတ်တွမ်တပတ်လဲ့ꩻ ကွားသေသေ အထွာသွပ်အခရာဖိုင်ႏယိုလဲ့ ပရိသတ်သီး လိုꩻသေထွာငါႏနယ်နေသွူသြ။ အထွာသွပ်နဝ်ꩻတဲ့တဲ့ ပရိသတ်သီး ကရီးပတ်ဖိုင်ႏ ကအဝ်ႏသေထွာလဲန်ဒါႏ ဟိုပုံဝေင်ꩻနယ်ႏ ညောင်ဘက်ဒိုင်ꩻနဝ်ꩻ ကွပ်ꩻ အာဏာအဝ်ႏသား ဟမ်ပွေ့ꩻစားသား ဝါႏထိုꩻတသ့ၣ်ဒိုင်ꩻသားတွော့ꩻ ဒိုင်ꩻသားဖိုင်ႏ မင်းထိုꩻတဲ့ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏအဝ်ႏနဝ်ꩻမꩻ ခမ်းထိုꩻတဝ်းတဲ့င်ꩻ အာဏာအဝ်ႏသားနဝ်ꩻ ချွမ်ဒိုင်ꩻသား ထိုꩻသွပ်တြႃးနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကချွမ်ကြားနဝ်ꩻတဲ့ ဖြားဒိုင်ꩻအပါ ဒိုင်ꩻသား 10 ဖြာနဝ်ꩻအကို ဒိုင်ꩻသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဖေႏအာမခံႏချက် မဲ့ဖုဲင်ထိုꩻဖေႏဒျာႏ တဲမ်းနေစူမုဲင်နယ်နဝ်ꩻတဲ့င်ꩻ သူဖြာနဝ်ꩻ အွဉ်ႏစွာလွတ်ꩻချာ အဝ်ႏကုဲင်လီဖြာနဝ်ꩻ အွဉ်ႏစွာချာတဝ်းနယ်နဝ်ꩻသွူ။ တအွဉ်ႏစွာချာတဝ်း ဒိုင်ꩻသားလီဖြာယို အာဏာအဝ်ႏသား ထိုꩻသွပ်ကျန် တြႃးဥပဒေပုဒ်မ အမျိုးမုဲင်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ တသေစဲင်တဝ်း ကွဲးတွော့ꩻ ဝေ့ꩻသီးလီဖြာယို ချားလဲန်ထောင်ႏတမ်း အနင်ꩻ 20 ယိုခါအဝ်ႏလဲန် တောင်လေးလုံးထောင်ႏကို ဟွိုန်ထွာဗာႏနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ပင်းဝွေ့တွမ် ကိစ္စယိုတဲ့င်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻရီဗာႏတွမ် သတင်ꩻရီခိုꩻသားတဖြာနဝ်ꩻ အရိုꩻနယိုသနေ။ ဒိုင်ꩻသား ကအဝ်ႏကုဲင်က လီဖြာနဝ်ꩻ တအွဉ်ႏစွာချာဒွိုန်း ပသာလဲန် တောင်လေးလုံး ချားလဲန်အမင်း ထောင်ႏတမ်းနင်ꩻ 20 နဝ်ꩻအကို မောင်ပေးတဖြာနဝ်ꩻ သက်တဗွေႏဒွိုန်း 15 နင်ꩻလုမ် ကတိူဝ်းလွေꩻ တောင်လေးလုံးကိုနဝ်ꩻတဲ့ မွေးတမွေးတဝ်းနဝ်ꩻ လိုꩻအွဉ်ႏတီဗာႏကာ။ ဒိုင်ꩻသားလီဖြာယို အာဏာအဝ်ႏသား ချားထောင်ႏတမ်းနင်ꩻ 20 နဝ်ꩻ ဟိုက်သတ်ငါႏ နီဟမ်တွမ်နီဟမ်ဒျာႏလဲ့ ခမ်းဗာႏဒျာႏ ဝင်ꩻချွမ်ချားထောင်ႏနဝ်ꩻ တြႃးဥပဒေတအဝ်ႏတဝ်း ဒေါ့ꩻရောင်နယ်နဝ်ꩻလဲ့ ဒိုင်ꩻသားနဝ်ꩻ ခမ်းဗာႏဒျာႏတေ့တေ့နဝ်ꩻသွူ။ ဒိုင်ꩻသားလီဖြာနဝ်ꩻ ခမ်းဗာႏဝင်ꩻချွမ် မတ်လ 30 ဟကာနဝ်ꩻသွူ။ အခါလဲကို PNO ဖြေလီဝါဒသား ခွန်ဆန်းအောင်နဝ်ꩻ အဝ်ႏယိုတရေဒိုင်ꩻသားနဝ်ꩻ တောဖေႏတော်လှန်ရေးသား တနတ်ဖိုင်ႏ ထွာ PNLO အစွိုꩻနွို့ဖိုင်ႏ အဝ်ႏဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းသားငဝ်း သတင်ꩻရီခိုꩻသားတဖြာ ကဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻတဲ့တဲ့ ဒိုင်ꩻသားလီဖြာနဝ်ꩻ ဖုန်းကို ဖေႏအာတော်လှန်ရေးသား ဓာတ်ပုံဖိုင်ႏအဝ်ႏတွော့ꩻ စွဲꩻတြႃးတွမ် ဖေႏအာတော်လှန်ရေးသားအမှုနယ်နဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းကအဝ်ႏရိုꩻဒါႏ ဖေႏအာအကြမ်းစားအစွိုꩻ အကြမ်းဖက်အဖွဲ့ မင်းစွဲꩻတြႃးအမှုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အဆေ့ꩻသွတ်ꩻ ထောင်ႏတမ်းချားနွောင်ႏ 17 နင်ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ဝလꩻတွော့ꩻ ဒိုင်ꩻသားလီဖြာနဝ်ꩻ ခမ်းဗာႏထိုꩻသွပ်တြႃး ဖေႏအာအကြမ်းစားအမှုနယ်နဝ်ꩻဟောင်း ကွဲးတွော့ꩻ ချားကျန်ထောင်ႏတမ်း အနင်ꩻ 20 နဝ်ꩻ အမှုတဗာႏလိုမ်လွေꩻကာတဟောင်း ကရိုꩻနဝ်ꩻ ခမ်းသားငဝ်းအနေတဲ့ အဝ်ႏကျော်ꩻတနာႏစဲင်စဲင် အဖြေလꩻတဝ်းဒွိုန်းနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻနဝ်ꩻ ခါလဝေ့ꩻသီး ကသိမ်းထူႏဒိုင်ꩻသားဟမ်ယာခင်ႏကာ ဒိုင်ꩻသားဖေႏ မင်းရီချင်ႏအီတွမ် တြႃးဥပဒေ တဖူးခြောင်ႏယဝ် အနေလင်တယဝ် ဝေ့ꩻသီးနဝ်ꩻ အီထွန်ဖုဲင်ဒျာႏဒိုင်ꩻသား အီသိမ်းထူႏဒျာႏဒိုင်ꩻသားဟမ်ယာ ချားခါထုးလဲန်အထီးစဲနယ်နဝ်ꩻ မာꩻအချောနယ်လꩻတဝ်းတဲ့ မာꩻနေကျန်အကြမ်းနယ် သိမ်းထူႏနွောင်ႏနေကျန်နယ်နဝ်ꩻသွူ။ ဟိုပုံဝေင်ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏသော့ꩻ ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏအိုပ်ချုတ်ခွင်ꩻလဒေႏသကိုလွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း ဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ ပင်းဝွေ့တွမ် ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏအိုပ်ချုတ်ခွင်ꩻလဒေႏသ တြႃးရိုမ်ဖိုင်ႏတဲ့ အဝ်ႏဒျာႏ ပအိုဝ်ႏလိုꩻတန်ဖိုင်ႏတဲ့ အဝ်ႏသော့ꩻအာဒျာႏနဝ်ꩻ ဒိုင်ꩻသားဖိုင်ႏကခမ်းဗာႏ စဲ့ꩻမန်းစွိုꩻ သိမ်းထူႏဟမ်ယာနယိုနဝ်ꩻ ဝေ့ꩻသီးတထွာကူဖေႏတဝ်း တစီးစီးတဲ့ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏဒေါ့ꩻရောင်နယ်နဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ တြႃးဥပဒေအခရာဖိုင်ႏတဲ့ တသေနာႏတဝ်း ဝင်ꩻကချွမ်ခါဒါႏ နီဒိုင်ꩻသားတဲ့ သေဗော့ ဝင်ꩻဗွင်ꩻခါလဲန်အမှုနယ်နဝ်ꩻလုမ် ကအဝ်ႏကုဲင်က ဝင်ꩻလိတ်နဝ်ꩻ အီလွတ်ꩻထန်ႏလဗာႏ တသေချာတဝ်းဒုမ် အရိုꩻနယ်နဝ်ꩻ ညောင်ဘက်ဒိုင်ꩻသားတဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ခမ်းသားငဝ်းနယ်နဝ်ꩻသွူ။ နယိုခါတဲ့ ချားသွဉ် မေလ 27 နီꩻ မကြာနီꩻခင်ႏကိုကာ ညောင်ဘက်ဒိုင်ꩻသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ခြဲးပလွင်ဖေႏဗာႏလိုꩻလဲန်ခင်ႏလမ်းတွော့ꩻ ဒိုင်ꩻသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အီခြဲးပလွင်ခင်ႏလမ်းတသာတာႏတဲ့နဝ်ꩻ အီယားကုဲင်လမ်းလီတာႏတဲ့နဝ်ꩻ ခင်ႏလမ်းတသာကို အီမာꩻလမ်းဝါဖိုင်ႏတဲ့နဝ်ꩻ တြႃးတြႃး မော့လိုဝ်ဝင်ꩻ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အစွဲအကမ်းဖိုင်ႏတဲ့ လိုꩻအမွေးစဲန်အကျိုင်း သေထွာဗာႏသွူ။ မွေးရင်ရင် ကျော်ခမ်း ယိုခါဒိုင်ꩻသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ လမ်းတဖြူင်လုမ် နမ်းတွမ်နမ်း အီယားချာတဲ့ အဆင်သမ်တပျေတဝ်း မင်းဟဲ့နေလိုꩻစင်တဲ့ ယားလမ်းတဖြူင် ထွူဖြီးသီးနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏ 5 သိန်းတဲ့ နဝ်ꩻမꩻ ဒိုင်ꩻသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ မော့လိုဝ်အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ မင်းထူး ကခြဲးပလွင်အုံဒါႏ ခင်ႏလမ်းတသာ ဖရာဘွားဒိုင်ꩻသားဟမ်ယာကိုနဝ်ꩻတဲ့ ယိုခါနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းစွိုꩻ လွောန်မာꩻဖေႏကွို ပေ 80 တဖူးတွမ် ထိုꩻတောင်းဖေႏဟမ် လမ်းကွင်တာႏလူင်။ အဝ်ႏကိုက်အလင် ဒုံသားဖိုင်ႏ ကလိုႏအပ်ဒါႏ ထီဖိုင်ႏ အုံအဝ်ႏသော့ꩻတာႏ ကလိုႏမွိုင်ဒါႏ လမ်းဝါးဖိုင်ႏနဝ်ꩻ တမာꩻကိုဖေႏတဝ်း ကော့စွဲးကမ်း မာꩻကိုဖေႏသားဖိုင်ႏတဲ့ တအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ မွေး ခမ်းရန်၊ ယိုခါနဝ်ꩻ ခမ်းခါလာတဲ့ နွို့ကျာႏလဲဉ်းတ ဒုံသားဖိုင်ႏ အုံသော့ꩻမွိုင်တာႏ ဖေႏကလ လမ်းဖိုင်ႏနဝ်ꩻ လူငါႏအထွူမုဲင်ꩻသနယ် မိဉ်ႏထွူ ဒုံသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ တလမ်းနီလမ်းလွုမ်ꩻ သန်တမွေးတဝ်း သမ်ထွတ်စွဉ်ႏ တဒုံလွုမ်ꩻတဲ့ မာꩻလမ်းတာႏ အထျꩻကလိုႏအပ်ဒါႏဝါးနဝ်ꩻတဲ့ လွုမ်ꩻကိုမုန် တအဝ်ႏတဝ်းတ အဝ်ႏလူငါႏနေနေ ဝင်လန်လူဖေႏဝါးအကျောင်ꩻ ဒုံသားဖိုင်ႏ ဒေါ့ꩻနယ်ချက်အလꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ သိမ်းမာꩻအနာ စဲ့ꩻမန်းအစိုးရနဝ်ꩻ အီးမာꩻလိုက် ဟိုပုံးဝေင်ꩻ အွဉ်ႏထွူသကာႏ မြို့မြေတိုးချဲ့ရေးစီမံကိန်း နယ်ꩻနဝ်ꩻတ နောင်ꩻတောင်းဝေးဘုန်းကျောင်ꩻ ဆနဝ်ꩻဖဲ့ꩻကအဝ်ႏဒါႏ ညောင်ဘတ်ဒုံသားဟံႏယာႏယို ဝွေꩻသီးသိမ်းထူႏလို့ ရူပါထဲင်း ဟံႏယာႏနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ နိုင်ငံတော်ပိုင်ဒျာႏ ဒုံသားဖိုင်ႏ လန်အုံသော့ꩻလွေꩻထာꩻ ဝွေꩻသီးဟံႏယာႏကို နယ်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ နယ်ꩻမမွေးတဲ့ယဝ်း ယိုခါနဝ်ꩻ ဒုံသားဖိုင်ႏတဲ့ ပြောင်ꩻဖေႏဗာႏမွေးလဲဉ်း ခင်ႏလမ်းတသာကို ဝွေꩻသီးကဒေါ့ꩻခါꩻဒါႏအတွိုင်ꩻ ဒုံသားဖိုင်ႏ ကလိုႏအပ်ဒါႏ ထီ ပျာမေႏ တဖူꩻ စစွဉ်ႏယိုစာဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အီးမာꩻဖေႏပါ ဒုံသားမေအုံသော့ꩻတဲ့ ခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ အီးထွာတငါႏ တရာꩻဝင်ခင်ႏလမ်းအကျောင်ꩻ ရူပါနယ်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ နယိုခါခဲခဲနဝ်ꩻတဲ့ ဒုံသားတာႏ အမွိုင်သော့ꩻတဗာႏကလိုႏအပ်ဒါႏ သုံꩻတာႏထီဖိုင်ႏ ဝွေꩻသီးတမာꩻဖေႏတဒွိုန်းတ ကဒေါ့ꩻခါꩻအတွိုင်ꩻ အဝ်ႏငမ်းဗာႏဒဲနေနေ ဝွေꩻသီးတမာꩻဖေႏမွေးတဝ်းအကျောင်ꩻ ဒုံသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏတရူရောင်နယ်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ နင်ႏခမ်းရန်ဟွေး နီသွဉ်းသီး ကသေထွာကဒေါ့ꩻခြာဒါႏ စဲ့ꩻမန်းသိမ်းထူႏ ညောင်ဘတ်ဒုံသားဟံႏယာႏအခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခုင်ႏယို ဆဲးတနီမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်းနယ်။ မွေး ခွန်ကျော်ခမ်း၊ ယိုတလဲင်ႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါႏလွေꩻလိုက် သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအခရာႏနယ်။ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကို အတွင်းယို ထွာချာမွေးတမုဲင်ꩻဖိုင်ႏအဟောင်း ခမ်းရန် ထိုင်ခရဲနယ်စံမုင်။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏအိုပ်ချုတ်ခွင်ꩻလ ဒေသ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ တဲႏစစွဉ်ႏ 2024 ဗာႏ နေင်ႏခိန်ႏက စဲ့ꩻမန်း PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻတွမ်ႏ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻလွစ်ထန်ႏရေꩻအစွိုꩻချုပ် PNLO သီး တိုက်ပွယ်ꩻထွာသော့ꩻတဲ့ ဒေသခမ်းသား သိုခြံဟံႏယာႏကိုယဟန်ႏနဝ်ꩻ ဗာႏသွူယိုခါ ကပေါက်နွောင်ꩻဒါႏ စဲ့ꩻခရိုင်ႏခရိုဖိုင်ႏ ဗုံးပလိုဟံႏကိုဖိုင်ႏ အဝ်ႏကဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ သိုခြံကို ကအဝ်ႏကိုက်ဒါႏ ဗုံးပလိုဟံႏကိုဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဒုံသားဖိုင်ႏအနေႏ တသျင်ꩻဒါႏတဝ်း တမာꩻဗွိုန်တဝ်းတဲ့ ဒေါ့ꩻနယ် တာႏဝွန်ႏအဝ်ႏ လိုꩻတန်ဖိုင်ႏတဲ့ အီးသျင်ꩻထိုꩻဖေႏဗုံးတာႏ ခင်ႏလမ်းတထုင်နဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏရွဉ် PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻထျꩻ 5 သိန်းစွဉ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ တဲႏစစွဉ်ႏ 2025 ဗာႏ နေင်ႏစခိန်ႏကိုက တိုက်ပွယ်ꩻတပေါ်ထွာသော့ꩻတဝ်းဒွုမ်ရိုꩻကီလဲ့ ဒုံသွင်ဒုံထျꩻတွမ်ႏ သိုခြံကိုဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဗာႏသွူယိုခါ တပေါက်တဝ်းဒွိုန်း ဗုံးရာဖိုင်ႏ အဝ်ႏအာကဒျာႏတ ဒေသခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဗုံးကအဝ်ႏဒါႏ ခင်ႏလမ်းဖိုင်ႏကို အီးဆို့ꩻရိုက်သော့ꩻငါႏထာꩻလဲ့ တဗွိုန်တဝ်းဝင်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ အီးသျင်ꩻကျွင်းဖေႏဗုံးတာႏ ကွီအကူအငီ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻထျꩻလဲ့ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ သျင်ꩻဗုံးခတာႏ ခင်ႏလမ်းတထုင် သမ်ကွီစွဉ်ႏရွဉ် 5 သိန်းတ ဒေသခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ မော့ꩻလဝ်းဝင် အယပ်ꩻအခဲꩻနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုꩻတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲ့ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကို ကအဝ်ႏဒါႏ ဒေသခံ လိုꩻမူႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုꩻနယိုသနယ်။ ခော့ခဲခြံယတန်ထင်နဝ်ꩻ ဗုံးပလိုဟံႏကိုဖိုင်ႏ အဝ်ႏနေကဒျာႏ ယတန်ထင်နဝ်ꩻ အပေါက်ထိုꩻလဲဉ်းတ ဗုံးတအဝ်ႏတဒွုမ် ခင်ႏလမ်းကိုဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏဆို့ꩻရိုက်သော့ꩻချာလဲဉ်းထာꩻနေနေ ကအဝ်ႏကိုက်ကဒါႏ ဗုံးဖိုင်ႏယိုတဲ့ PNO သီး တလွဉ်သျင်ꩻကျွင်းဖေႏတဝ်း မိဉ်ႏထန် PNO စွိုꩻ သျင်ꩻဖေႏဗုံးရာတဲ့ သမ်ဖေႏဗာႏယင်းဝွေꩻသီး တထုင် 5 သိန်းပင်တ ယရသားနဝ်ꩻ သမ်တန်နွောင်ꩻတဝ်းနဝ်ꩻမ ဆို့ꩻရိုက်ဗာႏဒွုမ်ခြံသားတဲ့ အဝ်ႏဒျာႏ။ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻဖိုင်ႏ ထိုင်သိမ်းထူႏလချာ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻထွူ ဝေင်ꩻကိုတွမ်ႏ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏ တိုက်ပွယ်ꩻကထွာသော့ꩻဖိုဒါႏ ခင်ႏလမ်းကိုဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး သျင်ꩻကျွင်းဖေႏဒျာႏ ဗုံးဖိုင်ႏရိုꩻကီလဲ့ တခုမ်မာꩻဖေႏဟဝ်တဝ်းတ ခော့ခဲခြံကိုယတန်ထင်နဝ်ꩻ ဗုံးပလိုဟံႏကိုဖိုင်ႏ အဝ်ႏကိုက်နေကဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း စဲ့ꩻဝွေꩻသီးသိမ်းထူႏလ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻလဲ့ ရပ်သားဖိုင်ႏယို ဝွေꩻသီးထွန်သဲင်ꩻအုံချာနွောင်ꩻရပ်ကိုတ ရပ်သားယဟန်ႏနဝ်ꩻ ကော့ယမ်းမဲန်ဗုံးဖိုင်ႏတဲ့ ကသီထိုꩻဗာႏသားတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ယမ်းဗုံးတ ကသီထိုꩻဗာႏသားကဲဉ်းအာနဝ်ꩻ ဒုံထျꩻဒုံသွင်ကို လိုꩻကလွေꩻသဲင်ꩻအာဒါႏ တဖူꩻကိုဖိုင်ႏ ဆို့ꩻရိုက်ရေꩻသိုခြံကိုဖိုင်ႏ စစွဉ်ႏခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻစကိုဖိုင်ႏသနယ်။ ကော့နဝ်ꩻမ ဒေသခံ သိုခြံသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ သိုခြံကို မိဉ်ႏမော့ꩻသွူဗုံးဖိုင်ႏနဝ်ꩻ မိဉ်ႏလိုပ်သော့ꩻခော့ခဲလဲ့ ကော့စွဉ်ႏ သက်အန္တရာယ်အဝ်ႏနဝ်ꩻမ တမာꩻသော့ꩻဗွိုန်တဝ်းဒွုမ် ဆို့ꩻရိုက်ရေꩻထာꩻမာꩻဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွူထိုꩻလဲဉ်းဒါႏ နေင်ႏ 2026 ဧပီလာ 5 နီꩻကိုနဝ်ꩻတဲ့ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏ အိုင်စံဖက်ဖဲ့ꩻ ရွှေတကူဒေသကို ကအဝ်ႏဒါႏ စံဖက်ခရောင်ထျꩻ သက်လ 50 အရွယ် လိုꩻမူႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ လင်ကင်ဟန်လာတွင် ကော့ယမ်းဗာႏဗုံးပလိုဟံႏတ ခင်ႏတပင်တကူထိုꩻဗာႏကနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ယိုခါနဝ်ꩻ ကော့စွဉ်ႏ ကွန်ခန်ဖိုင်ႏတဲ့ အငိုသမ်ထင်ႏတဖဲ့ꩻ စက်သုံꩻနမန်ႏအယပ်ꩻအခဲꩻတဖဲ့ꩻ သိုခြံဖိုင်ႏတဲ့ ဆို့ꩻရိုက်သော့ꩻထာꩻတလလိုတဝ်းတဖဲ့ꩻနဝ်ꩻမ ဟန်ႏနေင်ႏ အီးလိုပ်အံႏဗာႏထာꩻလဲ့ ယွင်တလူဗာႏလဝ်းဝင် အယပ်ꩻအခဲꩻဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ မွေး ခမ်းရန်၊ ရပ်သားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးကကေပ်ဒါႏ ထိန်ꩻထမ်စဲ့ꩻတာႏရွဉ်ဖိုင်ႏ စဲ့ꩻအသုံꩻစရိတ်ဖိုင်ႏ လမ်းခွန် ကားခွန် စစအရာႏ ဖေႏဗာႏလဲဉ်းသွူဝွေꩻသီးတဲ့ ရပ်သားအတာႏ သျင်ꩻကျွင်းဖေႏငါႏဗုံးတဲ့ တမာꩻဖေႏခရိုင်နွောင်ꩻဒွိုန်း ကွီကဒျာႏ သျင်ꩻကျွင်းဗုံးခ နယိုနဝ်ꩻ တထွာသင်ꩻတဝ်းနဝ်ꩻ နယိုခါနဝ်ꩻ ထာꩻဆို့ꩻရိုက်ခိန်ႏတဲ့ တွိုႏလဲဉ်းတ ဒေသခမ်းသားဖိုင်ႏ အန္တရာယ်ကင်ꩻကင်ꩻ ဖေႏကဆို့ꩻရိုက်နွောင်ꩻထာꩻနဝ်ꩻ ကထွာဒါႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻအနေႏ ထူႏတာႏဝွန်ႏ လိုႏခွုမ်မာꩻဖေႏငါႏနဝ်ꩻသွူ။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ လိုႏတမုဲင်ꩻတဲ့ ကွီထျꩻသေသေ ခမ်းသားမွိုးဖါထျꩻနဝ်ꩻ ထိုင်ꩻတ ခမ်းသားမွိုးဖါ ကွီကူငီချာ ဝွေꩻသီး နယိုနဝ်ꩻ တမာꩻဖေႏခရိုင်နွောင်ꩻတဝ်းနဝ်ꩻ ပိုတမုဲင်ꩻ မိဉ်ႏသေငါႏနေနေနဝ်ꩻ မိဉ်ႏထွား ယိုခါ သီႏသဲင်ႏ နောင်ꩻထောဝ်း တဖူꩻလောင်းလဲ့ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ သွဉ်းစူꩻတွမ်ႏစဲ့ꩻမန်း အဝ်ႏစစ်ဆေးကပ်ꩻ ကွီအံႏကပ်ꩻချာယင်းလဲဉ်းရွဉ် ဝွေꩻသီးကလိုႏဒါႏ စွိုးခွိုꩻထာꩻမာꩻနဝ်ꩻ အလိုꩻ ကွီအံႏနွောင်ꩻရွဉ် ခမ်းသားမွိုးဖါအလောင်းဒျာႏဟောင်းနဝ်ꩻ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး နီသွဉ်းသီး ကသေထွာကဒေါ့ꩻခြာဒါႏ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏအခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခုင်ႏယို ဆဲးတနီမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်းနယ်။ မွေးခမ်းရန်ႏ ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးဒေါ်စုငါလွေꩻလိုင် ယောင်ရွီဝေင်ꩻနယ်ႏကိုꩻအခရာနယ်။ ယောင်ရွီဝေင်ꩻနယ်ႏကိုꩻအတွင်ꩻယို ထူႏချေင်ꩻမူးတမံၤဖိုင်ႏအဟွံ ခွန်ကျော်ခမ်း ထိုင်ခြဲနယ်ႏစမုဲ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ယောင်ရွီဝေင်ꩻနယ်ႏ နောင်ရွီဒေႏသကိုꩻနဝ်ꩻ တဲꩻစဲ့ꩻစွိုꩻ 2025 ဗာႏနွောင်ꩻ မတ်လအခိင်ႏကိုꩻကါ ကောပ်ꩻဟံႏသီႏသွိုꩻမူးထွာတဲ ဒေႏသခမ်းသားလမ်းဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ကိုက်ꩻပလင်ဗာႏစွိုꩻ အသွုံပေါင်ႏအရဲအတာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဟံႏသီႏသွိုꩻမူးကထွာနဝ်ꩻ တနွောင်ꩻလွေꩻလဲန်ႏရိုးကီးလဲ့ နောင်ရွီဒေႏသခမ်းသားနဝ်ꩻ ဗာႏတွိုးယိုခါ လမ်းကကိုက်ထိုင်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻ တဖြောင်ႏဟဝ်ဗာႏလိုꩻဒိုင်း ယွရဲဖြာနဝ်ꩻ ကောပ်ꩻရွန်ꩻအဆန်းသပျီတဝ်းတဲ တဖြောင်ႏဗာႏဒိုင်းသားတဲအဝ်နဝ်ꩻသွူ။ ထိုင်ꩻတကာႏတဝ်း အီႏဖြောင်ႏဟဝ်လမ်းတာႏ လက်သမားခါဖိုင်ႏတဲ တနံၤနဝ်ꩻဖေႏဗာႏစွိုꩻ 45000 ရပ်တဲ ဒေႏသခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ မော့ꩻလိုဝ်ꩻဝင်ႏအယပ်ꩻအခုဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ပူင်ဝွို့ꩻတောင်ꩻကေꩻစဲ့ꩻယိုတဲင် ဒေႏသခမ်းသားတဖြာနဝ်ꩻ အရိုꩻနဝ်ꩻယိုသွူ။ နောင်ရွီကိုယိုခါ အီႏမာဗာႏလမ်းတဖြိုင်ႏနဝ်ꩻတယိုတဝ်း လမ်းသလ အီႏဖော့ꩻသော့ꩻဟံႏငါတဲ ဟံႏကာတထုင်ႏနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏလဲန် 300000 လက်သမားခါနဝ်ꩻ တနံၤ 45000 လွံ ယဟန်သားနဝ်ꩻတဲ ဖြောင်ႏလဲန်နေနေ နံၤနဝ်ꩻအံႏတာႏငါတဲ အောဝ်ႏယပ်ꩻတဲ နံၤလမ်းနဝ်ꩻတဖြောင်ႏနွောင်ꩻဒိုင်း။ နောင်ရွီဒေႏသကိုꩻ ကဗွင်ႏခါဒါႏ ဟိုတဲဖိုင်ႏတဲ ကေနအာနဝ်ꩻ ကောပ်ꩻဟံႏသီႏသွိုꩻမူးထွာတဲ ကိုက်ꩻပလင်ဗာႏတဖဲ အီႏဖြောင်ႏချဲတာႏတဲ တရေပ်လိုအာတဖဲတဲ ဗာႏတွိုးဟန်နံၤ တဖြောင်ႏနွောင်ꩻဒိုင်း ကပေ့ခါဗာႏကားဟိုတဲဖိုင်ႏတဲအဝ်နဝ်ꩻသွူ။ လမ်းကကိုက်ထိုင်ဒါႏ ဒေႏသခမ်းသားယဟန် တဖြောင်ႏချဲနွောင်ꩻဒိုင်းလမ်းတဲ ခမ်းခါခိင်ႏဟန်နွောင်ꩻ ထီႏမုန်တန်နဝ်ꩻ လိုဝ်အွဉ်ႏသတီႏအုံႏအဝ်ႏဗာႏအကျိုင်း သေထွာဗာႏသွူ။ နောင်ရွီကိုယိုခါနဝ်ꩻ နွောင်ꩻဟါနွောင်ꩻစါခိင်ႏ ကောပ်ꩻထီႏတနဲင်ꩻ အောဝ်းကောင်ႏလောင်းထွုန်လင်တွင် ဟံႏသွိုပ်ꩻဖွုန်ဖိုင်ႏ ပါလင်အာငါတဲ ခမ်းမုန်လော့ꩻငါသီႏသီႏတဲ ထီႏနောင်နဝ်ꩻ ထီႏထင်ႏစွိုꩻ သွမ်စူꩻမွိုင်းရပ် ခမ်းသဲင်ꩻခိင်ႏမုန်တွိုးတဲ ထီႏနဝ်ꩻ သဲင်ꩻတမွိုးတမားမွိုင်းစွိုꩻထါနဝ်ꩻသွူ။ နောင်ရွီဒေႏသကိုꩻနဝ်ꩻ တနွောင်ꩻထွူတနွောင်ꩻ ထီႏသဲင်ꩻတမွိုးထါဖိုင်ႏ ထီႏတန်ꩻတမွိုးထါဖိုင်ႏ တဆင်ꩻဆင်ꩻထွာတဲ တဖူႏလွေꩻသားဖိုင်ႏတဲ တပော့ꩻလဲငါဒုမ်တဲင် လွိုင်းနွောင်ꩻလွိုင်းသားတာႏ ကအကုဲခိုမ်ꩻမာဒါႏ တဖူႏလွေꩻသားထဲ ဒေႏသခမ်းသားဖိုင်ႏအတာႏနဝ်ꩻ အုံႏအဝ်ႏအံႏအဝ်ႏတာႏ အောဝ်ႏကျုံႏတလူဗာႏမွိုင်း အယပ်ꩻအခုဲင်ႏဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ မွိုင်းကျော်ခမ်း နောင်ရွီဒေႏသကိုꩻနဝ်ꩻ ဟန်နွောင်ꩻခမ်းခါခိင်ႏ အီႏထွာလွောန်ယင်းနဲမိုင်ကောင်သေတဝ်း နွောင်ꩻကရီ နီသွမ်ပတ်ကိုꩻနဝ်ꩻ ခမ်းလော့ꩻတန်တရာꩻအထါ သွမ်နံၤကိုꩻနဝ်ꩻ ဒေႏသခမ်းသားကဆိုပ်ခါဒါႏ ထမွိုးဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ထီႏဘိန်းထိုလို ကျိုန်လောင်းကဆိုပ်ခါဒါႏ ခိုင်ꩻဆဲမွိုးဖိုင်ႏ နွေမွိုးဖိုင်ႏတဲ ကောပ်ꩻထီႏတန်စွိုက်ꩻထါတဲ ကိုက်ထိုင်လိုဗာႏကားနေနေ နဝ်ꩻယိုခါနဝ်ꩻ နောင်ရွီကိုကထွာဒါႏ ခိုင်ꩻဆဲဖိုင်ႏတဲ အခန်ႏသမ်တအဝ်ႏဖြောင်ႏတဝ်းတဖဲတဲ ဒေႏသခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အောဝ်ႏကျုံႏတလူဗာႏပါ သွမ်တဲင်မွိုးဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ မွေးရန်ႏခမ်းရန်ႏ နောင်ရွီကိုနဝ်ꩻ နွောင်ꩻဟါ ခိုင်ꩻဆဲအယပ်ꩻခိန်ႏတဖျ အခန်ႏလꩻတွိုးပင် 70000 ဟန်နွောင်ꩻနဝ်ꩻ ခိုင်ꩻဆဲအယပ်ꩻခိန်ႏတဖျ အခန်ႏလꩻတွိုး 30000 လွေꩻလိုမ်တဲ ဒေႏသခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဟန်နွောင်ꩻ တွမ်ဆိုပ်ရိုက်ရေတရေပ်လိုအာတဖဲတဲ ရိုမွိုင်းလꩻအမျတ် အရာငါတဲ တလꩻချဲတဝ်းသား အောဝ်ႏအာတန်နဝ်ꩻသွူ။ ပူင်ဝွို့ꩻတောင်ꩻကေꩻစဲ့ꩻယိုတဲင် ယောင်ရွီဝေင်ꩻကိုကအောဝ်ႏဒါႏ ခိုင်ꩻဆဲပွေယုံသားတဖြာနဝ်ꩻ အရိုꩻနဝ်ꩻယိုသွူ။ ဆိုပ်ခိုင်ꩻဆဲသားဖိုင်ႏတဲ မီးဟုန်သွူ ခိုင်ꩻဆဲခန်ႏထင်ႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏဝွင်ꩻ ဆိုပ်ရောင်လိုဝ်ဝွင်ꩻခိုင်ꩻဆဲတဲ နဝ်ꩻယိုခါ ခိုင်ꩻဆဲခန်ႏကလင်ဗာႏထါနဝ်ꩻ ကောပ်ꩻသေကွာကို ခိုင်ꩻဆဲနွော်အာတဲပါနေနေ အခါကိုပွေꩻစာဖိုင်ႏတဲ အံႏသုမ်ႏဒျာႏတဖဲတဲ ဆိုပ်ခိုင်ꩻဆဲသားနဝ်ꩻ တလꩻဟဝ်ဒုမ်အခန်ႏ မီးမာလဲန်သွူ ဆိုပ်ရိုက်ရေနဝ်ꩻ မာတောမ်ႏအနယ်ပညာလုမ်နဝ်ꩻ တလꩻတဝ်း။ လိုဝ်ထွာဒါႏပါက ကွုန်ခန်ႏသေကွာအငိုဖိုင်ႏမး မွိုင်းတဝ်းနဝ်ꩻ မီးဆိုပ်နွော်မိုင်ဆိုပ် လꩻခြေင်ꩻဗော့အသွမ်လုမ်။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကို ဟန်နွောင်ꩻ ကဆိုပ်အာခိုင်ꩻဆဲသားနဝ်ꩻ နောင်ရွီဒေႏသကိုꩻလုမ်တကာႏတဝ်း ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏ အိုပ်ချုတ်ခွင်ꩻလꩻဒေႏသ ပင်လောင်ꩻဝေင်ꩻနယ်ႏဖဲဖိုင်ႏ ဓနုဒေႏသကိုꩻဖိုင်ႏတဲ ဆိုပ်ရိုက်သားအာနေနေအကျိုင်း သေထွာဗာႏသွူ။ ကွမ်နဝ်ꩻမး ခိုင်ꩻဆဲထန်ႏခိင်ႏနဝ်ꩻယိုခါ သေကွာကို ခိုင်ꩻဆဲဖိုင်ႏနွော်အာငါတဲ ခိုင်ꩻဆဲဖိုင်ႏအခန်ႏလင်ႏတမွိုးထါ ကဆိုပ်စာခိင်ႏတဲ ကသွေထူဒါႏ ခိုင်ꩻဆဲခွီဖိုင်ႏ ဟမ်အော်စာဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အငိုသမ်ကာကဲထဲင်နွောင်ꩻဟါတဲ ခိုင်ꩻဆဲခန်ႏလင်ꩻအာနဝ်ꩻယိုနဝ်ꩻ ဆိုပ်ခိုင်ꩻဆဲသားတာႏ မော့ꩻဗာႏမွိုင်း အယပ်ꩻအခုဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻယိုခါနဝ်ꩻ နမ်တောမ်ႏနမ် မီးလွေꩻစာတွိုးနွောင်ꩻဒျာႏ ပွေယုံကိုမး လꩻဟဝ်ဗာႏအခန်ႏ ဆိုပ်ထွူခိုင်ꩻဆဲ သွေစာတာႏ ကအကုဲဗာႏဒျာႏ ပွေစာသားနဝ်ꩻတဲ အောဝ်ႏဗော့လꩻအသွမ်လိုမ်အကျိုင်း ဆိုပ်ခိုင်ꩻဆဲသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ နောင်ရွီဒေႏသကိုꩻနဝ်ꩻ ဒိုင်ပွင်ꩻ 150 ရပ်အကို ဒေႏသကိုꩻ သွမ်ပွုန်တပွုန်ရပ်နဝ်ꩻ အကုဲဆိုပ်ရိုက်အာခိုင်ꩻဆဲဖိုင်ႏထွူ ထဒီထရာလင်ဖိုင်ႏကထွာဒါႏ ဟန်ခုင် နွေဒီ ဗာရာ ဗွူလိုင်း ဖခိုဖိုင်ႏတဲ ရာသီအလိုက် ဆိုပ်ရိုက်အာနေနေနဝ်ꩻသွူ။ နင်ခမ်းရန်ႏဟွေး နီသွဉ်းသီးကသ့ထွာကဒီးခြဲဒါႏ နောင်ရွီဒေႏသကိုꩻအခရာနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခုင်ႏယို ဆဲးတနံၤမဲ ဒေါ်စုဖြိုင်းယင်းနယ်။ မွိုင်းကျော်ခမ်း ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးဒေါ်စုငါလွေꩻလိုင် ထျေခမ်းကို သွမ်လာအတွင်ꩻ မန်းခမ်းထမာသား အဖြာ 1000 ရပ် ခမ်းဗာႏဝွင်ꩻထွမ်လာအကျုံခရာနယ်။ မန်းခမ်းထမာသားဖိုင်ႏ ကခမ်းဗာႏဝွင်ꩻထွမ်လာနဝ်ꩻ ဗွီအကျုံနမဲတဟွံခမ်းရန်ႏ။ ထုဲင်ꩻခမ်းကိုနဝ်ꩻ ထုဲင်ꩻဟွံနန်ယဲစု ယီထွန်ချက်အလ တခမ်းလုမ်းအကို ကအဝ်ႏဒါႏ နွို့အုံတရာꩻဝင်ႏတဝ်း ခရဲပလောင်ထာꩻမာꩻသားဖိုင်ႏယို ထွမ်ထူလို့ အဝ်ႏအွန်ထက်ခါꩻ စီမံချက်နုဲင်းနဝ်ꩻဖိုင်ႏတဲင် 3 လာအတွင်ꩻ အထောက်အထာꩻ အဲန်ထဝ်း မန်းခမ်းထာꩻမာꩻသားဖိုင်ႏတဲ့ပါ အထောက်အထာꩻကအဝ်ႏဒါႏ မန်းခမ်းထာꩻမာꩻသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ခံႏဗာႏဝင်ꩻစဲစ်ဆေꩻ ထွမ်ထူနဝ်ꩻသွူ။ ကခံႏဗာႏ ထုဲင်ꩻယဲစု ထွမ်လ မန်းခမ်းသားနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏစွန်အရင်တန်နဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းထာꩻမာꩻသားဖိုင်ႏ ယဟန်နဝ်ꩻ အထောက်ထာꩻ လိတ်လာဖိုင်ႏ အဝ်ႏစုံဒျာႏရိုကီလဲ့ ကခုမ်ခါꩻဒါႏ အထောက်အထာꩻကိုနဝ်ꩻ ကော့စွန် သဌေမဉ်တဗွုန်တဝ်း၊ ထာꩻမာꩻတဗွုန်တဝ်း၊ ထာꩻမာꩻခင်ႏလမ်းတဗွုန်တဝ်းဝင်ꩻဖိုင်ႏနဝ်ꩻမ ခံႏဗာႏတာႏဝွန်ႏအဝ်ႏသား ထွမ်ထူနဝ်ꩻသွူ။ ပဝုတွမ်ႏကိစ္စယိုတဲင် ကအဝ်ႏရဲတသွူဒါႏ မန်းခမ်းအရေꩻ ကော်မတီဥက္ကဋ္ဌ ဦးမိုးကြိုးနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းယိုသွူနေ။ ထုဲင်ꩻလဝကတွမ်ႏ ကအဝ်ႏပဒါႏ ထုဲင်ꩻနဲကူစါစု ထုဲင်ꩻလုမ်းဗဉ်ရေꩻစု ထေပလန်ချက်အလနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏအဖြာꩻတရင်ရပ်။ နဝ်ꩻအကိုနဝ်ꩻ လိုꩻအထောက်ထာꩻ အဝ်ႏစုံသားတဲ့ပါဒျာႏ ပဝုတွမ်ႏတသင်ခါꩻတဝ်း ကူကလိုꩻအမူဖိုင်ႏတဲ့ပါ အုံအဝ်ႏ 24 နာႏရီႏလွို တသွင်တဝ်း ထေင်စရင်ꩻသားဖိုင်ႏတဲ့ပါ လို့လို့ စုခရန်ဝင်ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏအဖြာꩻတရင်လွို ယဟန်သားနဝ်ꩻတဲ့ လမွိုးနီꩻပင်လုမ် ကလထန်ချက်သားတဲ့အဝ်ႏ။ ကထွိုထိုလဲန်ဒါႏ ဖေဖော်ဝါရီလာ ဗာႏတွိုႏမေလာလို့ 3 လာလွိုအတွင်ꩻယို ခံႏဗာႏထုဲင်ꩻခမ်းတာႏဝွန်ႏအဝ်ႏသား ထွမ်ထူနဝ်ꩻ အဝ်ႏလဲန်အဖြာꩻတရင်ရပ်သွူ။ နဝ်ꩻအကို ကဲနအာနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ လွေꩻဆင်တဖူသွူ 24 နာႏရီႏအကို တသွင်တဝ်း ထေင်စရင်ꩻသားဖိုင်ႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထုဲင်ꩻခမ်းကို ကော့အာႏဏာႏအဝ်ႏသားဖိုင်ႏ ထွမ်ထွမ်ကက်ထါနုဲင်းယိုတဲင် ကတွိုႏလွေꩻဒါႏ ထုဲင်ꩻခမ်းကို မန်းခမ်းထာꩻမာꩻသားဖိုင်ႏအနေႏ မွိုးဟာကိုနဝ်ꩻ မဉ်တလိုႏအပ်တဝ်း ထန်ႏခေမွန်းအထန်ႏ အမ်အွဲမွန်းထာꩻသွူတဲ့ တွမ်ႏရောင်စန် ဒေါ့ꩻစန်မွန်းထာꩻဖိုင်ႏ အသွင်ရင်သားဖိုင်ႏတွမ်ႏ သဌေဖိုင်ႏတဲ့ ထူလခါꩻသော့ꩻသေနာမူဖိုင်ႏတဲ့ အအုံအအဝ်ႏ အလွေꩻအသင်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻ တွန်သတိသော့ꩻဝင်ꩻ ပငါပရာအကျောင်ꩻ တွိုႏထုဲင်ꩻခမ်း ရဲတသွူဖေႏ မန်းခမ်းထာꩻမာꩻသားအရေꩻစုနဝ်ꩻ ဖေႏသတိဒေါ့ꩻပါနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မွေး ခမ်းရတ်၊ နုဲင်းယိုခါꩻနဝ်ꩻ ခမ်းလင်သားဖိုင်ႏတွမ်ႏ မန်းခမ်းဖဲ့ꩻချက်ဖေသားဖိုင်ႏ ကအုံခိုသော့ꩻအာဒါႏ ထုဲင်ꩻခမ်းအခဝ်ထင် ကင်းမိုင်ဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ ထုဲင်ꩻအာႏဏာႏအဝ်ႏသားဖိုင်ႏ အဝ်ႏစဲစ်ဆေꩻကဲမွေးစန်ထါ ခရဲပလောင်ထာꩻမာꩻမန်းခမ်းသားဖိုင်ႏ ကအုံအဝ်ႏဒါႏ လမ်းကိုဖိုင်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻသီးနွို့စဲစ်ပါနုဲင်းနီနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻသနဲ ကျော်ခမ်း၊ ထုဲင်ꩻခမ်းကို ခံႏဗာႏဝင်ꩻထွမ်လအသားနဝ်ꩻ အဝ်ႏဟုန်စွန်ရင်သွူနီ ကော့နဝ်ꩻမ မဉ်လွေꩻအထန်ႏတဲ့နဝ်ꩻ လွေꩻထာꩻမာꩻတဲ့နဝ်ꩻ နီနမ်းပတ်စပို့ ဗီဇာသက်တမ်းကြေးလာဖိုင်ႏ ထာꩻမာꩻသားကတ်ဖိုင်ႏ စစွန်ကလိုႏအပ်ဒါႏ အထောက်အထာꩻကြေးလာဖိုင်ႏနဝ်ꩻ လိုႏအီလွေꩻပါသီသီငါနဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ရိုနုဲင်းနဝ်ꩻ ထုဲင်ꩻခမ်းကို မေလာ 27 နီꩻ မွိုးဟာကို 5 နာႏရီႏရပ်ခိန်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ကန်ချနဘူရီခရဲင်ႏကို ကအဝ်ႏဒါႏ မန်းခမ်းထာꩻမာꩻသား နွို့လွဉ်တခွန်ထုဲင်ꩻခမ်းကို ကအုံခိုသော့ꩻဒါႏ လမ်းတဗာကိုနဝ်ꩻ အာႏဏာႏပဲင်ႏသားဖိုင်ႏ လသတင်ꩻတဲ့ ထုဲင်ꩻခမ်းကို လုမ်းဗဉ်ရေꩻအစု ISOC ဒုတိယအန်ငါရေꩻကဲ ဖေႏအပ်တာႏဝွန်ႏအလ ထုဲင်ꩻအာႏဏာႏပဲင်ႏသားစုနဝ်ꩻ နွို့စဲစ်ဆေꩻတဲ့ ထွမ်လက နွို့လွဉ်တရာꩻဝင်ႏတဝ်း မန်းခမ်းသား 41 ဖြာꩻတွမ်ႏ ကဟဲ့ꩻလွဉ်ဒါႏဝွေꩻသီး ထုဲင်ꩻခမ်းသားတဖြာꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကခံႏဗာႏဝင်ꩻထွမ်လ မန်းခမ်းသားအကို အခိုနဝ်ꩻပါ 34 ဖြာꩻ၊ အမူနဝ်ꩻပါ 7 ဖြာꩻနဝ်ꩻသွူ။ ထုဲင်ꩻအာႏဏာႏပဲင်ႏသား ကထွမ်လဒါႏ တရာꩻတဝင်ႏတဝ်း မန်းခမ်းသား 41 ဖြာꩻနဝ်ꩻ နွို့လွဉ်တခွန် ထုဲင်ꩻခမ်းကိုလုမ်းတကာတဝ်း နမ်းလွင်အထောက်အထာꩻ လိတ်လာတမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻတဲ့ တအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါꩻနဝ်ꩻ မန်းခမ်းထာꩻမာꩻသား 41 ဖြာꩻတွမ်ႏ ထုဲင်ꩻခမ်းသားတဖြာꩻယို အခွင့်တအဝ်ႏတဝ်း နွို့လွဉ်တခွန် ထုဲင်ꩻခမ်းကိုအမှု ထုဲင်ꩻခမ်းသားနဝ်ꩻတဲ့ ဒင်လွဉ်တရာꩻဝင်ႏတဝ်း ခမ်းလင်သားအမှု ဖေႏန့ကလွတ်ယဲသူကို စွဲကမ်းခုမ်မာꩻဖေႏအမှု စစွန်အမှုနုဲင်းယိုဖိုင်ႏတဲင် ယဲစုနဝ်ꩻ ကန်ချနဘူရီဝေင်ꩻ ယဲစခန်ꩻကို ထူရေခါꩻလဲဉ်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး နီသွဉ်းသီး ကသီးထွာကဒေါ့ꩻခရိုက်ဒါႏ ထုဲင်ꩻခမ်းကို မန်းခမ်းထာꩻမာꩻသားဖိုင်ႏ ခံႏဗာႏဝင်ꩻထွမ်လအခရာႏနဝ်ꩻ အွန်ထုကတခွိုင်ယို ဆာတနီမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်းနဲ။ မွေး ခမ်းရတ်၊ ဆာတနီမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်း မဲဒင်နဲပါလဲ ဝေင်ꩻနယ်ႏလအခရာႏဖိုင်ႏ။ မွေး ကျော်ခမ်း။ ကနာခံႏဖေႏဒါႏ ခမ်းသားသီးကားကအဝ်ႏ ဟိုင်ဟဝ်ကီးတၢ်ငါသွူဩ။ နီဝေးသီးအမော့အကျောင်ꩻဖိုင်ႏယို မဉ်မဲဉ်ဖန်ဖြဲဒါႏနဝ်ꩻ လုမ်းဗဉ်ရေꩻတာႏ နမ်းခရာႏတလိုႏတဝ်း တဲမဆာလနေလိတ်တဲ့ လနင်ဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဆာတနီမဲ လုမ်းဗဉ်မူအအဝ်ႏ နီသွဉ်းသီးအီဒင်နဲထဲင်းယင်း လီသခမ်းသီး နမ်းမော့အခွဲအကျောင်ꩻဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။